Читаю текст Пертти Виртаранты. Kruuga. Meil endižel aigal kezal, kudamai küläi oli praznik, kogodui brihoid da neičid äi. Šiid kruugad vedettii, no minä konz brihačin, ka meil šigä kruugad d'o ei vedettü. Roskažittii, kruug vedettii muga. Endžimäižikš ottav briha neičen, kedä hälle himoit'. Šiid neičüd ottav oman podruškan, kudamai hän kävelöv. Se podruška ottav oman brihan, kudamad hän mieles pidäv. I muga kogodui suur' kruug. Se oli endižel aigal. A minä konz brihačin, a meil d'o toižen d'ütte. Meil kogodui briha da neičed ühtei kohtas. Šiid briha neičen ot', pläšittii lansii, šiid pläšittii redkovo, erähäd pläšittii vie častovo. Ükš vändöi.